Регионса 138 олысь вермасны висьмыны корьӧн. Налӧн дзоньвидзалун бӧрся видзӧдӧны бурдӧдысьяс. Ставныс найӧ веськалісны ӧти самолётӧ корьӧн нёрпалыськӧд. Инкубационнӧй кадыс 21 лун. Вунӧдӧм нин висьӧм бара усис тӧд вылӧ. Паськыдджыка юӧртӧ Елена Хозяинова. Прививка водзын воӧмаӧс видлалӧ педиатр. Некымын минут мысти корьысь медводдза укол вӧчӧма. Вакцинаыс кык: 12 тӧлысьын да 6 арӧсын. Колян воӧсянь Сыктывкарса больничаясын вуджисны роч препарат вылӧ. Мам-бать сы вылӧ оз норасьны. Прививка переносится прекрасно. Прививка вӧчӧм бӧрын некод оз норась. Водзын арӧсын кык укол вӧлі: корь да паротит. Ӧні ӧти, ӧтувъя. Бурдӧдысьяс век жӧ тшӧктӧны туявны иммунитет корьысь. Антителӧыс кӧ абу, колӧ вӧчны ревакцинация. Сыысь медикъяс оз ӧтдортчыны. Корьӧн бӧръяысь нёрпалісны 2014-ӧд воын. Сэки вуджан висьӧмсӧ вайлісны Лунвыв районысь, но пӧрӧс паськавны эз лэдзны. Для населения, конечно, это опасная инфекция. Йӧзлы висьӧмысь колӧ повны. Торйӧн коді эз вӧчлы прививка, тшӧкыда висьӧмыс вуджӧ вывтіасьӧмӧ. Паськыд иммунизацияӧдз буретш тайӧ нёрпалӧмысь медводз кувсисны зонпосни. Талун ӧтувъя иммунитетыс Комиын ыджыд, 99 прӧчент. Но медикъяслы кутны тайӧ тшупӧдсӧ сьӧкыд. К сожалению, растёт антипрививочное настроение. Мам-бать пӧвстын пыр унджык антипрививочникыс, и унаӧн оз вӧчны иммунизация, тшӧтш и корьысь. И миян матӧ кык сюрс кагалӧн сыысь абу прививка. Татшӧм кагаяс вермасны сійӧс паськӧдны. Бӧръя кык тӧлысьӧ квайт регионын 150 висьмысь. Тайӧ сӧмын заводитчӧм, пасйӧны медикъяс. Талун республикаын туялӧны дзоньвидзалун 138 олысьлысь. Ставныс найӧ веськалісны ӧти самолётӧ нёрпалысь морткӧд. Роспотребнадзор дась панны ыджыд иммунизация. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.